Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les croquets marbrés. Ssarameɣ d la recette ara wen-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Sɛiɣ tlata tmellalin, 220 n sskeṛ, 220 millilitres n zzit, yiwet la levure chimique, la vanille, le cacao akked lfarina, bien sûr. J'ai trois œufs, 220 grammes de sucre, 220 grammes ou millilitres d'huile, la vanille, une pincée de sel, un sachet de levure chimique, plus cacao et la farine. Dagi ad ɛeddiɣ ad rẓeɣ timellalin-agi-inu ɣer daxel usaladi-agi. Nniɣ-d sɛiɣ tlata tmellalin, akken i tettwalim. S tlata tmellalin tetteffeɣ-d, Allah ibarek, la quantité s waṭas. Ad tent-id-txedmemt akka-gini i lqahwa. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel. Voilà. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ timellalin-agi-nni akked sskeṛ. Ha-t-ay. Dagi sɛiɣ lkas-agi-inu yettawi 220 gram n sskeṛ. Ad terwimt mliḥ timellalin-nni, i dagi-nni ad s-ternumt sskeṛ. Ha-t-ay. Ma ur tḥemmilem ara s waṭas sskeṛ, sneqsewt-as aḍad. Dagi-nni ilaq ad terwimt mliḥ timellalin akked sskeṛ-nni, alamma kent-id-yuɣal am la mousse. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille, neɣ ad s-txedmemt le zeste-nni n lqareṣ, ad s-tṛapimt taqarṣet. Ha-t-an akken i tettwalim, ilaq ad txedmemt akkenni ama xemsa ar setta dqayeq, alamma twalamt akkagi-nni ixdem-d am la mousse. Teẓramt dayen ifsi akk sskeṛ-nni. Dagi ad s-nernu zzit-nni s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txedmemt la mayonnaise. Ha-t-ay, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ha-t-ay. Ad s-tmarimt ciṭuḥ ciṭuḥ, et en même temps ad nregwi. Alamma tekcem akk zzit-nni daxel lmilanj-agi. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur 180 i wakken ad yeḥmu. Dagi ad nɛeddi ad s-nernu ciṭuḥ ciṭuḥ lfarina, dagi ur zmireɣ ad wen-id-fkeɣ acḥal exact la farine. Dagi ad s-rnuɣ tacekkart-nni la levure chimique, ur ilaq ara s-tḥawlemt la levure chimique, ɣer wakken-nni mi ara yeww ad d-iffeɣ sufella-is ur k-id-tceqqiq ara. Ha-t-ay dagi-nni ad s-kecmeɣ akka ciṭuḥ lfarina-nni. Ur ilaq ara ad tessexdmemt aṭas, aṭas n lfarina, iwakken lgaṭu ad d-teffeɣ d taxfifant. Ma tḥawlemt-as lfarina s waṭas, la pâte ad teqqar, et du coup lgaṭu-nkent ur tetteftutus ara, ad kent-id-teffeɣ d taqurant. Dagi ad kkseɣ le pétrin-agi ur t-neḥwaǧ ara. Akka i tettwalim la pâte mazal-as nernu lfarina, mi akka-gini i tt-bɣiɣ. Ad kkseɣ nnefs, nnefs ad t-ǧǧeɣ akka-gi d acebḥan, nnefs ad s-nernu cacao. Xaṭer ma nexdem kan la pâte swaswa s lfarina, après ma as-nernu akka tlata tɣenǧawin n lkakao, la pâte-nneɣ i d-teffeɣ teqqur. Axir as-nexdem akkagi le cacao, as-nernu axir lfarina après, wala ɣ-i d-teffeɣ la pâte-nneɣ d taqurant. Lgaṭu-nneɣ mi ara tewwa ad d-teffeɣ d taqurant. Ha-t-ay dagi-ni xedmeɣ-as snat tɣenǧawin. Ad s-rnuɣ tis tlata. Ad ɛeddiɣ ad skecmeɣ akli lfarin-agi akked lkakaw daxel la pâte-agi. Hatay, ur ɛeǧǧnemt ara la pâte, ma ulac ad s-txedmemt leɣri. Ruḥemt-as kan akkagi d ajmaɛ kan, ad tjemɛemt la pâte-nni-nkent, alamma d ayen i twalamt d ayen tewweḍ. Nniɣ-d la pâte ur ilaq ad tuɣal d taqurant. Hatay ad tessiyemt s ufettus-nni nniḍen ur nesɛi ara la pâte. Xaṭer ma ttaṭṭafeɣ toujours s wagini akka yesɛan la pâte, ad s-tinimt mazal tettenṭaḍ. Netta tezmer la pâte-nni tewweḍ, mi afettus-nkent imi tella akka la pâte-agi-nni deg-s, ad kent-id-icebbi Rebbi mazal-as lfarina. Après ad s-tesmarayemt akken ara txedmemt la pâte-nkent d taqurant. Toujours ttvérifiemt s ufettus-nni nniḍen. Afettus-nni ur nesɛi ara la pâte. Hatay dagi ad t-id-kkseɣ akka sufella le plan de travail. Hatay, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ lfarina akken ur yettenṭaḍ ara sufella le plan de travail, axaṭer teẓram la pâte-nneɣ leqqaqet. Hatay dagi daɣen ad s-id-rnuɣ lfarina s leɛqel, s leɛqel, nniɣ-d ur ilaq ara ad tt-tɛejnemt. D ajmaɛ ad tejmaɛemt la pâte. Hati ad tt-sserseɣ sufella le plan de travail. As ruḥeɣ s leɛqel, s leɛqel, lakin i tettwalim d taxfifant mliḥ mliḥ. Mi tettenṭaḍ sufella le plan de travail. Hati d ayen ur s-rennuɣ ara lfarina, ad ɛeddiɣ kan ad tt-id-jemɛeɣ kan akkagi. Dagi ad ṭṭfeɣ aplaṭu-nneɣ, ad s-xedmeɣ le papier cuisson, neɣ ad s-txedmemt ciṭiṭuḥ n zzit akked lfarina, akken ur tettlsaq ara lgaṭu-nneɣ ɣef leplaṭu-yagi. Hati dagi ad ɛiwneɣ iman-iw s la coupe-pâte, ad xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i ifassen-iw, ciṭuḥ n zzit i le plan de travail, iwakken ur tettenṭaḍ ara. Hati dagi ad ṭṭfeɣ akkagi-nni. Ad xedmeɣ aqahwi-nni akked ucebḥan-nni. Ad serseɣ acebḥan-nni sufella uqahwi. Mačči aqahwi akked uqahwi, acebḥan akked ucebḥan. Ad sersemt acebḥan-nni sufella uqahwi. Daɣen i win nniḍen kif kif, aqahwi-nni ɣef ucebḥan-nni. Hatan, normalement ad twalimt la vidéo, d ayen isehlen maḍi maḍi. Ad terrulimt alamma kent-id-iffeɣ akkagi-nni marbré. Dagini akken i tebɣamt lkruki-nkent, ma tebɣamt ad d-iffeɣ d ahrawan, neɣ d aɛlayan, neɣ ma ad d-iffeɣ kan normal, ad tmeslemt kan akkenni normal. Hati dagini ad rreɣ lkruki-nneɣ ɣer lfur ad d-ibbw, nniɣ-d ar 180. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ le glaçage. Ṭṭfeɣ dagi takasrunt n waman. Ur ilaq ara takasrunt-nni tis snat, ur ilaq ara ad s-tuci aman-nni yerɣan. Axaṭer mulac dqiqa ad kent-id-iciḍ le chocolat-nni. Akken teẓram, le chocolat elle est sensible i lḥamu. Ur ilaq ara ad s-tuci, nniɣ-d takasrunt-agi-nni n sufella, ur ilaq ara ad s-tuci aman-nni ad d-irekmen, mulac ccukula-nneɣ ad ɣ-tefsi. Dagi mi wwan likruki-nni, ad ten-id-kkseɣ, ilaq alamma semmḍit. Xaṭer lukan ad ḥmun, ad s-nernu akkagi-nni sufella ccukula-agi-nni, ur tettaṭṭaf ara iman-is, ad tefsi encore plus. Hatay dagini ad s-xedmeɣ akkagi wakken ccukula-agi ad tqeɛɛed, ɣ-i d-teffeɣ sufella lisse. Dagini ad tdikuremt s wayen i tesɛamt. Dagini kan xedmeɣ-as les amandes concassées. Ad tt-teǧǧemt alamma d ayen semmḍet, ad tɛeddimt ad tt-id-gezmemt, nniɣ tetteffeɣ-d lgaṭu, Allah ibarek. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo.